Cek, satu, dua. Satu, dua. Dicoba. Dicoba. Magengs, boy. Magengs, boy. Oh, magengs, boy, welcome back with me, right? Give it the best channel ever in Manado, bitches. Video apa ini, Mak? Hah? Video. Video apa? Video mana-mana aja. Tuh, pakai jam dulu, dah. Mesti. Mesti apa? Apa tuh jam? Mulai waktu. Tadi dimulai kalau lewat dari 1 jam mahal ini. Mahal? Mahal. Contoh dulu. Ah, mahal. Makanya cuma boleh. Jadi seperti kita pe Instagram story minggu lalu, kita bikin Q&A deng ta pe mama. The best mama ever in Manado. Bitches. Bitches. Kita bikin Q&A deng ta pe mama. Ini ta pe mama, magengs, boy. Hai, magengs, boy. Ya. Mungkin Birman pe mama ta undang. Best channel ever pe mama, ya? The best ever pe mama. Jadi, ini video cuma video pendek, so kalau dia mau jadi cuma video pendek, Mam. Dorang batanya pa mama ini semua. Siap. Tanta, ini dari fernando_lasut. Ya. Dia tanya, "Tanta, kiapa Opo belum kaweng?" Ah, kan belum cukup umur, toh? Kaweng umur berapa, so? Kaweng musti 25 taong ka atas. Oh, 25 ke atas. Iyo, musti cari karja dulu. Oh. Baru kalo ada kerja, baru kaweng. Jang bogo-bogo. Iya, toh? Jangan bogo-bogo bagitu. Tapi kok sama kita? Boleh, biar orang pe anak. Oh, dengar. Kong nya hambat. Jadi ngana, eh, simpang. Bogo ngana, eh. Jangan gitu, Mama. Next. sinta_anggreans. Dia bertanya, "Sudah berapa kali seorang Renaldi memperkenalkan pacar ke Mama?" Oh, kalo pacar, so selalu dang berkenalan. Mar cuma satu, nyanda banyak. Cuma satu. Tuh, cuma satu. Nah, ini. Ya, jangan terlalu negatif. Iya, negatif. Toh? Dengar tuh, Sinta. The best mama ever. Best mama ever. Dari Kowim bin Rizky. Peran mama dalam kehidupan, ini pertanyaan standar. Pertanyaan standar tuh dia. Mama mesti bertanggung jawab. Iya, no, betul. Kamu namanya so kase lahir di dunia, musti bertanggung jawab. Sampai ya? Apa ya tuh? Ya Tuhan, ta pe mama. Pertanyaan bogo-bogo. Next. Dari Leaf GRNGN. Dia batanya, momen apa yang bekeng Kak pe mama terharu deng Kak? Momen terharu, eh? Di saat apa, eh? Kita apa, Mama? Kase ucapan begitu dang, ucapan. Ucapan apa? Ulang tahun atau apa. Itu no cuma momen yang terharu. Toh? Standar sekali. Standar. Coba pikir dulu, Kak. Coba pikir. Momen apa? Nggak pernah kok ta inga-inga, no. Nggak pernah? Soalnya iyo, hari-hari itu momen kok, pa mama. Iyo, sadap skali. Bukan cuma satu kali. Pokoknya tuh hari-hari itu le momen. Ah, dengar, dengar ini. Dorang bilang, "Aduh, Opo sama gila kote deng dia pe mama." Apa? Dorang tanya, "Mama mangidang apa? Kong Opo pe tatawa sampe pe tore bagitu?" Ah, mangidang. Karena torang orang Ceko, banyak makan salad. Banyak apa? Iya. Dulu tante hobi sekali makan salad. Salad. Iya. Sagunya ada? Sagu le, no. Aduh, pantasan kita jadi, aduh. Jadi bogo-bogo. Makanya semua. Nyanda mangidang, no. Nya dapa rasa mangidang. Cuma karena ngoni tanya, jadi bilang jo makan salad. Jadi ngoni musti banyak makan salad. Dengar. Gloria T. Ada lahir kapan dang ngana pe mama? Hah? Lahir kapan, Ibu? Sebenarnya nyanda perlu mo tanya-tanya ibu mo lahir kapan. Pokoknya ibu ada lahir hari Rabu. Nyanda perlu. Nyanda perlu mo tanya. Hari Rabu. Pokoknya ibu ada lahir hari Rabu. Tanggal lahir. Tanggal lahir. Bukan hari apa. Oh. 14 November. Tahun? Tahun 69, masih muda. Masih muda. Iya, 69, so berapa mama umur? Mama somo. Somo 50? Somo 50. My golden age. Wah. Gengs, mama. Gengs, mama. Lahir hari Rabu. Dari India Lak Tuuk. Apakah Opo pe kebiasaan buruk di rumah? Ta pe kebiasaan buruk apa? Jaga kalo malam dang, toh, dia tidor selalu bersin-bersin. Hachi! Hachi! Nah itu. Mama mesti bilang. Boleh bilang tuh yang bagus-bagus. Iya, no, Si ada leno tu Opo pe bisa-bisa toh. Muka. Muka, anak song. Orang ceko pasung-pasung. Pasung-pasung, daya tarik kuat, memang. Iya, daya tarik kuat, lia. Opo pe mama pe idong. Mama. Stop, Mama. Dari Franklin Poli, masih ja sua-sua le kalo mo makang? Mama. Umur berapa ini, kong jaga sua-sua? Ada. Apa, kira kita superlamen. Sapa kira Opo superlamen? Bagong-bagong. Mau dulu pura malu. Next, dia bertanya, Opo waktu kacili bagaimana? Oh, bertemu sehat dong, kase. Nakal ndak, Mak? Nyanda, nya nakal. Dengar-dengaran. Dengar-dengaran. Iya. Ini pikir kita bermain-bermain di got. Kira Opo ja bermain di got. Main di mana, Mak? Opo bermain di kamar. Di kamar, Nintendo, apa? Dulu, dulu. Nintendo. Nintendo, Opo. Opo kalo pici-pici. Main jam-jam, Opo. Di muka televisi. Nah, dulu dong. Kak, Tante. Ya. Kak Opo tau bajalang umur berapa? Oh. Opo tau bajalang umur Umur berapa? 11 bulan. Ih. 11 bulan. Tau bajalang? Belum 1 tahun, no? Belum. 11 bulan ngana bajalang. 11 bulan, so dekat 1 tahun, no, ngana bajalang. Cepat sekali bajalang, makanya ngana pa bajalang. Serta so basar. Kalo sekarang kan sudah di rumah terus, Mak. Sekarang sudah di rumah, no. Dia bertanya, lebih nakal Opo atau depe ade pas masih kacili? Oh, bukan nakal kwa. Opo nya nakal. Nya nakal kita. Opo cuma lincah. Lincah. Nya nakal. Opo Valentino Rossi. Lincah ya. Lincah, nya nakal. Kalo Alfa dulu apa soal, Mak? Kalo Alfa kalem-kalem, kok Alfa. Kalem-kalem, iya. Bagaimana kase lahir pa dia, Tante? Kase lahir. Cesar. Cesar, Opo. Bla, bla, dang. Berapa tape berat waktu itu? Opo pe berat, cuma kacili kasiang dia. 2 kilo 7. Kira-kira sama dengan lensa ini, kira-kira. Sama kacili, Opo lahir. Kacili. Sama deng botol Coca-Cola. Kak Opo pe mama ndak manyasal dapa anak biongo rupa Kak Opo? Ih, emang. Pikirnya. Masa Opo biongo? Ngana tu biongo. Bagaimana mama pe tanggapan pa Opo yang ndak kerja deng nyanda kuliah, mar cuma mangada kamera tiap hari? Ngana kira Opo nya ba kerja? Opo kerja di bawah tanah tu. Nyanda orang tau tape kerja. Tau tape kerja. Yang penting doi maso ya, Mam? Yang penting doi maso. Masa dapa doi kong mo lapor pa ngana? Iya, doi, kong mo lapor pa ngana, kiapa ngana? Kotor ngana. Tan. Ya. Karena li kalo di kamar jaga bikin video babataria, tante ndak jaga marah, atau pala nya pernah togor? Nyanda, tong batamang deng pala, no. Iyo, kalo nya batamang deng pala, sekali pala tu anjing. Nya kan tu? Nyanda. Nya boleh begitu. Boleh. Torang nya pernah dapa togor sih, karena memang nya mengganggu, kwa. Mengganggu, kwa. Memang torang pe kompleks kwa pambataria samua, jadi wajar. Jadi langsung nya heran tu bataria. Sampe kelas berapa Opo ja kincing calana di koi? Ih, ja kincing. Nyanda. 2 tahun so nyanda. 2 tahun so nyanda? So nyanda. Mar tu dari lahir sampe 1 tahun lebe tu, 2 tahun tu. Opo pake pampers, nya kira pake duk. Apa tu duk, Mak? Pampers, duk tu kaeng lipa-lipa, dang. Kaeng lipa-lipa. Khusus. Kalo orang Manado tau tu. Duk. Ya sudah, so habis, Mam. So habis, ya. So habis. Masa dikit, dang. Masa dikit, dang. Ini kan video cuma pende, iyo toh. Jadi, so dengar toh. Satu tetes air susu Mama. Beta hidop dan puluh tahun, Mama. Sek. Jadi, makin so, bye. Makin so, bye. So lunas tape janji. So lunas. Bagitu ya tape video. Jangan lupa apa, Mam? Like and subscribe. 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 Jangan lupa share, like, subscribe. Bye, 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 bye. Dadah, dadah, dadah. Dadah. Dadah.